ขอนอบน้อมปูชาสักการะองค์พุทธศาสดาปรีชาชาญ จอมเมธีเรืองเดชวิเศษญาณ ประกอบการกรุณาประชากร ขอนอบน้อมพระธรรมที่ดำรัส แสดงอัตถ์โอ วาทประกาศสอน อันเกื้อกูลฮักษาผู้อาทร บ่หื้อฮ้อนรนจิตวิสิทธิ์คุณ ขอนอบน้อมพระสงฆ์ทรงสิกขา จริยาล้ำเลิศประเสริฐสุนทร์ ฮักษาศาสน์พุทธาเป็นนาบุญ ช่วยค้ำจุนนำพาประชาชน ด้วยเดชานุภาพพระไตรรัตน์ เป็นดุจฉัตรศาสนาสถาผล ขอจุงละความชั่วทั่วทุกคน ประกอบตนเสริมสร้างแต่ตางดี ขอจุงมีใจสงบประสบสุข นิราศทุกข์ปรีดิ์เปรมเกษมศรี ขอจุงเกิดความฮักสามัคคี ฉันน้องพี่ทั่วกันนิรันดร์เทอญ 10 นิ้วกราบแนบใต้ไหว้สา ปารมีธรรม ในครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทุกรูปทุกตน ขอความสุขความสวัสดี ในธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่บรรดาสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสเปิดวิทยุฮับฟังรายการเสียงธรรมก่อนหลับต๋า ตังสถานีวิทยุเพื่อท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ และวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM ความถี่ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ และ 96.00 เมกะเฮิรตซ์ ท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ แต่วันเสาร์วันอาทิตย์นั้น มีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหินแห่งนี้ตี้เดียวเนาะ วัน 96 นั้นบ่ได้ถ่ายทอด เพราะมีรายการอื่นเข้ามา ฉะนั้น ค่ำแลงของวันนี้เป๋นค่ำแลงแห่งก๋านตี้ฟังน้ำฟังธรรมกับบรรดาญาติโยมสาธุชน ก็ถือว่าเป๋นส่วนนึ่ง ประคับประคองหื้อเฮาต้านตังหลายนำไปปรับใจ๊ในก๋านดำเนินชีวิตของเฮาต้านตังหลาย น้ำธรรมกำสอน 84,000 พระธรรมขันธ์ เฮาสามารถรังสรรค์เลือกสรร เอาสิ่งตี้ดีตี้งาม ตี้เป๋นมงคลกับตั๋วกับต๋น เฮาต้านตังหลายเป๋นลำดับแล้ว ก็จะได้ปาญาติโยมกราบพระไหว้พระ จ๋ำเริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณไป ต๋ามลำดับก่อนเนาะ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม กราบสี่ กราบห้า อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ มาตาปิตุคุณัง อะหัง วันทา มิ กราบ คุณูปการี วันทามิ กราบ กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ กราบระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ กราบระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ ต่อไปก็ตั้งอกตั้งใจ๋สมาทานแก้วห้าโกฏฐากเน่อ โย สันนิสินโน วะระโพธิมูเล มารัง สะเสนัง มะหันติง วิเชยโย สัมโพธิมาคัจฉิ อะนันตะญาโณ โลกุตตะโม ตัง ปะณะมามิ พุทธัง อัฏฐังคิโก อะริยะปะโถ ชะนานัง โมกขัปปะเวสายะ อุชู จะ มัคโค ธัมโม อะยัง สันติกะโร ปะณีโต นิยยานิโก ตัง ปะณะมามิ ธัมมัง สังโฆ วิสุทโธ วะระทักขิเณยโย สันตินทริโย สัพพะมะลัปปะหีโน คุเณหิเนเกหิ สะมิทธิปัตโต อะนาสะโว ตัง ปะณะมามิ สังฆัง นะมามิ พุทธัง คุณะสาคะรันตัง นะมามิ ธัมมัง มุนิราชะเทสิตัง นะมามิ สังฆัง มุนิราชะสาวะกัง นะมามิ กัมมัฏฐานัง นิพพานาธิคะมูปายัง นะมามิ กัมมัฏฐานะทายะกาจะริยัง นิพพานะมัคคุทเทสะกัง อัจจะโย โน ภันเต อัจจัคคะมา ยะถาพาเล ยะถามูฬเห ยะถาอะกุสะเล Ye mayaṃ buddhadhammasaṅghakammaṭṭhānadāyakācariyasaṅkhātesu pañcaratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādena agāravaṃ akarimha. Te mayaṃ accayo no bhante accagamā accayaṃ accayato disvā yathādhammaṃ paṭikaroma. Tesaṃ no bhante buddhādiratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhantu khamantu. Āyatiṃ saṃvareyyāma āyatiṃ saṃvarissāma. Na punevaṃ karissāma. Buddhapūjā mahāpaññā dhammapūjā mahāpaññā saṅghapūjā mahālābhā pūjā. Rahe pūjayato buddhe yadi vā sāvake papañcasamatikkante tiṇṇasokapariddave te tādise pūjayato nibbute akutobhaye na sakkā puññaṃ saṅkhātuṃ. Imettamapi kenaci iminā aggidhūpapupphāraca pūjā katvā kammena metteyyabuddhassa dassanañca labhāmase yāva nuppajjato buddho metteyyo devapūjito saṃsāre saṃsarantopi apāye na gamāmase. Nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro nava saṅgho maggaphalaṭṭho ca. Iccetaṃ ratanattayaṃ etassa ānubhāvena sabba antarāyo vinassantu no. Anuttaraṃ abhisambodhiṃ sambujjhitvā tathāgato paṭhamaṃ yaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ sammadeva pavattento loke appaṭivattiyaṃ. Yatthākkhātā ubho antā paṭipatti ca majjhimā catūsvāriyasaccesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ desitaṃ dhammarājena sammāsambodhikittanaṃ nāmena vissutaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ veyyākaraṇapāṭhena saṅgītantaṃ bhaṇāma se. Dhammacakkappavattanasutta. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatratatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi, neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti natthi punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etambhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittāsubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittāsubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇāsubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇāsubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā asaññisattā devā saddamanussāvesuṃ. Asaññisattānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etambhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi ayañca dasasahassi lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi, atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Koṇḍañño bhaddiyo vappo mahānāmo ca āsaji. Ete pañca mahātherā pañcavaggīti vuccareti. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว Anattā rājasemaṇakhette samantā satayojanasatasahassāni buddhajāraparikkette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว Anattā rājasemaṇakhette samantā satayojanasatasahassāni dhammajāraparikkette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกัน ห้อมล้อมรอบครอบทั่ว Anattā rājasemaṇakhette samantā satayojanasatasahassāni paccekabuddhajāraparikkette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว Anattā rājasemaṇakhette samantā satayojanasatasahassāni saṅghajāraparikkette rakkhantu surakkhantu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā sevittāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ Maṇi-nubbarasīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggaṭṭhānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato. Ahaṃ vandāmi dhātuyo. Ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi. Dhammaṃ adhiṭṭhāmi. Saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi, sampaṭicchāmi, nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā, sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā, abhilābhā bhavantu me, mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati, buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ, virahiṃsā viradāsī viradāsā, viraitthiyo buddhassa mānīmāma, buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi, เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤๅฤๅ munindo มุ วระ มุ วระ นำพุชชะ คัพพะ สัมภวะ สุนทรี pāṇīnaṃ saraṇaṃ vāni. Mayhaṃ piññānātaṃ manaṃ. ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ที่พึ่งอันสูงสุด ขออาราธนาบารมี รวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระสงฆ์ และพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ นับแต่อดีตถึงปัจจุบันโดยที่สุดรอบ มารวบรวมยังครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ ขอบารมีรวมอันหาที่สุดมิได้ทั้งหมดนี้ จงแผ่ไปถึงภพภูมิต่างๆ ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ นับแต่อบายภูมิ สูงขึ้นไปถึงพรหมโลกชั้นสูงสุด ขอสรรพสัตว์มนุษย์เทพเทวา ในหมื่นแสนโกฏแสนโกฏจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น พระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระราหู เจ้ากรุงพารี โอปปาติกะ แม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพธิ์ศพ พระเพิง พระพาย พระพิรุณ พญาครุฑ พญานาค พร้อมทั้งบริวาร คนทัน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายที่เอ่ยนาม และมิได้เอ่ยนาม ที่ยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสาร 31 ภูมิทั้งหมดทั้งสิ้น ขอจงได้รับมหากุศล ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดที่ยาย ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เมตตานิสังสคาถา อธิษฐานโดยทั่วไป เทอญ เอาละ ญาติโยมสาธุชนคนดี ตั้งอกตั้งใจฟังน้ำฟังธรรม อยู่ทางบ้านเป็นประจำ ค่ำคืนของวันนี้ เป็นค่ำคืนที่สุดท้าย วันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนกรกฎา สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ เนาะญาติโยม เพราะฉะนั้น วันมีพระดำรัสว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ เป็นการเตือนสติให้รีบรีบทำกิจของตน อย่ามัวประมาทในวัย วยะธัมมาสังขารานะ เพราะชีวิตมนุษย์มีน้อยนัก บ่ฮู้ว่าจะตายวันตายพูก หรืออย่างมากที่สุดบ่เกิน 100 อาจจะมีเกินไปพ่องก็น้อยเต็มที ร่างกายชำรุดทรุดโทรม บางคนมีความรู้สึกว่า ตั๋วยังหนุ่มแน่น มีเวลาอยู่ ดูโลกนี้ไปแถมเมิน จะไปแอ่ว จะไปกิ๋น จะไปม่วนงันสันเล้า ว่าเป็นพระเจ้าพระสงฆ์องค์สามเณร ก็ทำตามความอยาก เรื่องเข้าวัดเข้าวา บางทีอยู่ในวัดก็โดดออกไปนอกวัด เซาะว่าหากิ๋น เซาะว่าหาเก็บ มีแต่ศีลธรรมเท่านั้น เอาไว้ทีหลังยังบ่ถึงเวลา สังขาราน สังขารทั้งหลายกลับบ่เอื้อเฟื้อเอื้ออำนวย คนที่มีอายุ 50 ปี๋ เปรียบเวลาก็บ่าย 3 โมง 60 ปี๋ก็ 4 โมง 70 ปี๋ก็ 5 โมง 80 ปี๋ก็ 6 โมง 90 ปี๋ก็ทุ่มป๋าย นอกนั้นก็เป็นวัยที่ขึ้น เจริญขึ้นเนาะ 1 ถึง 50 เป็นวัยเจริญขึ้น 51 ถึง 100 เป็นวันที่เจริญลง จึงกล่าวได้ว่า กาลเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าและสำคัญอย่างยิ่ง วันนี้ 31 หรือ 31 กรกฎหรือกรกฎา เวลาเหลือน้อยนิด กองกึ๊ดดูเถอะว่า ชีวิตของคนเฮานี้ เวลาที่มีหมดไปเป็นวันเป็นวัน นั้นเฮานับได้ เฮาทำมาหยังไปพ่อง หากจะกึ๊ดเป็นตั๋วเลขออกมาแล้ว น่าตกใจ๋มากเลยทีเดียว ถ้าเป็น 60 ปีแล้ว คิดเป็นชั่วโมงจะได้ประมาณห้าแสนสองหมื่น ห้าพันหกร้อยชั่วโมง พักผ่อนหลับนอน 8 ชั่วโมง 60 ปีก็จะได้ประมาณ 175,200 ชั่วโมง เท่ากับ 20 ปี รับประทานอาหารวันละ 2 ชั่วโมง 60 ปีจะได้ประมาณ 43,800 ชั่วโมง เทียบเท่ากับ 5 ปี นั่งเล่นอู้กันเล่าขวัญ นินทา ลูกนินทาป้อ ป้อนินทาลูก ลูกนินทาป้อแม่ ป้อแม่นินทาลูก ศิษย์นินทาครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์นินทาลูกศิษย์ลูกหา เจ้านายอิจฉาลูกน้อง ลูกน้องอิจฉาเจ้านาย เอากันไปเอากันมา 2 ชั่วโมง วันละ 2 ชั่วโมง เอา 2 ชั่วโมงไปคูณ 60 ปี ก็จะได้ประมาณ 43,800 ชั่วโมง หรือเทียบเท่ากับ 5 ปี ทำธุระส่วนตัว เข้าห้องน้ำ อาบน้ ำ ศัลยกรรม ตกแต่ง บ่มีแป๋งใส่ บ่ใหญ่แป๋งนูนเนาะ แต่งตัว โหนกนูน เปิ้นฮ้องว่าโหนกนูน เตาะแตะ เต่งตึง ตรงเตงเนาะ วันละ 2 ชั่วโมง 60 ปี จะได้ประมาณ 43,800 ชั่วโมง ก็เท่ากับ 5 ปี เป็นละอ่อนเล็กละอ่อนน้อย บ่ฮู้ภาษีภาษา หยวมขี้หยวมเยี่ยว กินบ่หยังไปเลยเนาะ ได้ประมาณ 5 ปีก็ 43,800 ชั่วโมง รวมเวลาตึงหมดได้ต้องสูญเสี้ยง 40 ปี ก็เท่ากับ ประมาณ 350,400 ชั่วโมง เหลือเวลาสำหรับประกอบกิจที่เป็นประโยชน์กับชีวิตแท้ๆ เพียง 20 ปีเท่านั้นนะ ญาติโยมทั้งหลายเอ๋ย ถ้าเฮาผ่อเนี่ยก็ใจอ่อนเนาะ ใจอ่อนลุ่มไปอยู่ปลายแม่เท้าพุ้นน่ะ อันนี้ยังบ่รวมเวลาที่ต้องเสียไปกับกรณีเช่น นอนป่วยเป็นพยาธิ พักรักษาตัว เมื่อยการเมืองพ่อง เมื่อยแต๊พ่อง อยู่ที่บ้านที่โฮงพยาบาล แอ่วเตร็ดเตร่ หลบหลบเลี่ยงเลี่ยง เกี่ยงเกี่ยงงอนงอน ฮู้หลบเป๋นปีก ฮู้หลีกเป๋นหางเนาะ นั่งนินทาคนนั้นคนนี้ อิจฉาริษยา หันเปิ้นมีใค่ได้ หันเปิ้นยากไร้ ดูถูกดูแควน นั่งเล่นเกม นั่งเล่นโทรศัพท์ แซดแซด อะหยังก็ว่ากันไปเลอะ ดื่มเหล้า นั่งตั้งวงเนาะ โก๊งกั๋น เอาเวลาไปมีกุ๊ก มีกิ๊ก มีก๊อก มีกวะ อะหยังบ่ฮู้อะ แล้วแต่จะว่ากั๋น กู้กั๋นเป๋นเรื่องเป๋นราว หรือแม้ไปทำความผิดเสียหาย ถูกลับจับได้ไล่ตัน ก็ไปนอนคอกนอนขัง ไปโดนเปิ้นซ้อมเนาะ แข้งหักขาห้านแถม เอ้า 10 ปีพ่องเป๋นต้น เมื่อเป๋นแบบนี้ เวลามีกูลมีก้า สำหรับชีวิตก็เหลือบ่นัก เหลือน้อยไปติ๊กๆ จึงเป๋นก๋านแปลกเลย ญาติโยมสาธุชน ท่านผู้ฟังคลื่น 104 ทั้งหลาย เฟซบุ๊ก ไลฟ์สด โดยท่านทั้งหลาย พุทธเจ้าได้ตรัสเตือนว่า ระสุดท้ายว่า อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ เธอทั้งหลายจงยังตนหื้อถึงพร้อม ด้วยความบ่ประมาทเต๊อะ ซึ่งเท่ากับเป๋นก๋านเตือนเวลา เหลือแถมบ่นักเต้าใดแล้ว รีบรีบทอ รีบรีบพาย ตะวันจะสาย ทำสิ่งที่มันเป๋นสาระแก่ชีวิต เป๋นเจ้าอาวาสก็เหมือนกั๋น อายุ 20 ปี๋ 30 ปี๋ 40 ปี๋ 50 ปี๋ไปแล้ว เริ่มละ เฮาจะทำอะหยังที่เป๋นประโยชน์กับวัด แล้วก็คิดก๋ำลังจะเป๋นเจ้าอาวาสต่อไปแถม ตุ๊ลุงครูบา ท่านอาจารย์ ท่านพระครู ท่านเจ้าคุณ ครูบาต๋นนั้นต๋นนี้เปิ้นเป๋นตุ๊หลวงเจ้าเฮา เฮาก็ต้องผ่อ เฮาจะไปนึกว่า โอ้ เฮาบ่ใจ้บวชมาเป๋นตุ๊หลวง จะไปปฏิเสธบ่ได้ อาตมาภาพเองก็เหมือนกั๋น บ่ได้คิดจะมาเป๋นตุ๊หลวงวัดนี้ ก็มาเพื่อจะเอาเคล็ด เอามงคลว่า จะไปสอบปริญญาธรรม 7 ประโยคบ่ได้ มาเมื่อปี๋ 44 แล้ว ครูบาสมามรณภาพละ อย่า ดูจ๋นเต๊าวันเนี้ย 20 ปี๋กับ 9 เดือนละ เป๋นตุ๊หลวงมานี่นะ บ่ใจ้คิดจะมาเป๋นสักน้อยอะ ก็จำเป็นจะต้องเป๋น เพราะหยัง เพราะมันไม่มีตัวเนาะ ญาติโยมตี้เปิ้นเอาขันเกณฑ์อาตมาภาพเป๋นตุ๊หลวงนะ เถิงแก่กรรมไปหมดอะ 80 ป๋ายนะ 80 กว่าชีวิต โอ้ คนเฒ่าคนแก่ ยังถ่ายรูปถ่ายหยังไว้เป๋นจ๊ะเป๋นนะนะ อยู่ตี้ไหนถ่ายรูปไว้ จะไปโซเชียลนะ ถ่ายรูปอัดไว้เนาะ เอาไว้ในคอม เอาไว้ในหยังไว้ อาตมาภาพนี่ถ่ายรูปไว้เป๋นสองสามโป้พุ้นนะ สองสามกล่องพลาสติกเนี่ยนะ มาอยู่วัดจังกำเมื่อใดวันตี้หยัง กล้องถ่ายรูปมันมีบันทึกไว้หมดหรอก อายุ 60 ปี๋ก็จะพิมพ์หนังสือฉบับนี้ไว้ ครั้งหนึ่ง เมื่อคนอำเภอเมืองมาเป๋นเจ้าอาวาส ณ จุดนี้นะ ภูมิใจตี้เป๋นคนอำเภอเมือง บุบูนซูนซอน เปิ้นฮ้องว่าบุบูนซูนซอน ผ่านปากเหยี่ยวปากก๋ามาเป๋นตุ๊หลวงตี้นี่ได้ เพราะบุญเก่าบารมีเดิมเท่านั้นน่ะ ตี้เฮาคิดจะสร้าง มีบ่าหยัง สวดมนต์ไหว้พระ ว่าง่าวก็จั่งเต๊อะ ว่าเซอะก็จั่งเขา ญาติโยม ว่าดีก็เรื่องของเขา เขานั่งว่าก็ยืนเหีย เขายืนว่าก็นั่งเหีย เขาเอียงซ้าย เฮาก็เอียงขวาเหีย บ่ต้องไปสนใจนะ ข้ามเขา บ่ข้ามใผก็แล้วกั๋น แม้กระทั่งลูกน้องก็เหมือนกั๋น เฮาเลี้ยงได้ก็เลี้ยง เลี้ยงก๋ายได้ก็เลี้ยง เลี้ยงใจ๋บ่ได้ก็ปล่อยเหีย ปลดปลง ปลดปล่อย ปล่อยวาง แต่ก่อนยังแคว่น้อย ได้ไปเตสน์ไปหยัง ใจ๊เวลาเตสน์อยู่หลายปี๋เหมือนกั๋นนะ ร่วม 10 ปี๋ มันก็ไปเตสน์นั่นเตสน์นี่ ขึ้นดอยลอยห้วย ขึ้นเหนือล่องใต้ โอ้ บุบูนซูนซอน รถจะจนก็หลายเตื้อ บ่าเดี่ยวนี้หันพระเณรรุ่นใหม่เปิ้นไปเตสน์ไปหยังก็ ก็ชื่นชมอนุโมทนา ก็เฮาถือว่าวัยจุกเนาะ 50 ปี๋แล้ว รถก็บ่ใจ้หามีก็เปิ้น สู้เปิ้นมีรถมีราง มีรถเก๋งวะ มีรถฟอร์จูนเนอร์วะ ก็ยินดีอนุโมทนา บางคนก็วันตี้ 25 ของเดือนนั่นฮ้อนอย่างไฟเนี่ย เบาะหานิ่มแต๊ ปวดโถ่นอน นั่งฮ้อนก้นอย่างก้นวอกเนี่ย บางเตื้อนี่นะ นั่งก้นฮ้อนเป๋นไฟก็มี บางต๋นเปิ้นรถใหม่เปลี่ยนติ๊กติ๊ก เอาผ่อนะ ก็ดี ท่านมีความสามารถ ท่านมีเอตทัคคะ ในการเปลี่ยนรถ เปลี่ยนลา เปลี่ยนยานพาหนะนะ เพราะฉะนั้น เฮาสวดมนต์ไหว้พระสบายใจ๋ ยิ่งเฮาดูหนังสือ อายุนักขึ้นมานะ โอ้ ถ้าจิตเป๋นสมาธินะ ตี 1 ตี 2 สะดุ้งตื่นก็ผ่อหนังสือ เมื่อเบื้องแรกก็เรียนปริญญาธรรม 9 ประโยคนี่ก็เหมือนกั๋น สามปี๋แรกก็ไปเซาะต้นเซาะเจื้อ เซาะเผ่าเซาะพันธุ์มันมาเนาะ เปิ้นเฮียนอย่างใด วิชาแต่งไทยเป๋นจะใด วิชาแป๋ไทยเป๋นมังคตเป๋นจะใด วิชาพระอภิธรรมเป๋นจะใด พอเฮาฮู้ใจ๋สามปี๋แรกแล้ว โอ้ ก็เข้าใจ๋แล้ว เจ้าพระคุณ ท่านพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระธรรมกิติวงศ์เดิมเนาะ เป๋นพระพรหมวชิราจารย์ ทองดีสุรเดโช เป๋นแม่แบบ ดูของเจ้าคุณบุญมาคุณสัมปันโนเนี่ย สมัยนี้มันก็เปลี่ยนผู้บริหารแล้วเนาะ อันนี้เฮาก็ถือว่า ศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรปฏิบัติ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทะ ศึกษาเล่าเรียนนะ อันนี้ถือว่า อย่างท่านอาจารย์เอกพลก็ดี ท่านอาจารย์เคก็ดี หมู่นี้ยังตุ๊เจ้าหนุ่มตุ๊เจ้าน้อย ยังแถมเมินอยู่เนาะ ยังแถมเมิน ยังจะต่อสู้อุปสรรคแถมเยอะเยอะนะ มี ยังจะต้องข้ามน้ำแถมหลายแม่เนาะ แต่มีแม่แม่ก็ยังแคว่น้อย บ่ค่อยเหนื่อยเนาะ เพราะฉะนั้นเฮามันรุ่นถอยหลังละ 99 นับละนี่ 109 108 มาละนี่ นับถอยแล้วนี่ เปิ้นนี่นับไล่ เฮานี่นับถอยไปติ๊กๆ ละ เพราะฉะนั้นนึกเสมอเสมอ แม้จะตายก็ไม่เป็นไร สบายใจได้นะ เมื่อก่อนนี่ก็กลัวตายก็เปิ้นเหมือนกั๋นนะ พออายุนักขึ้นมันก็ฮู้มาถึงเวลา ยิ่งบ่เคยผ่าน การผ่านวิปัสสนาจารย์มาเหมือนกั๋น ไปอบรมวิปัสสนามาสามยก ยกละ 45 วันนี่นะ ไปขอตั้งสำนักปฏิบัติธรรม เปิ้นก็ว่าเอาไว้ก่อน มันใก้หั้นใก้นี่เนาะ ก็เลยบ่เป๋นสำนุงสำนัก สอนใจ๋ตั๋วดีกว่า นึกถึงกำของครูบาวัดพระพุทธบาทตาผ้าว่า ถ้าฮักตั๋วก็พยายามพิจารณาตั๋วหื้อมันดีนะ ก็พยายามฮักตั๋ว ก็ดูตั๋วนี่แหละ ศึกษาผ่อตั๋วนี่นะ อัตตานังโจ ทยัตตานังนั่นนะ จงเตือนตนด้วยตนเองก็สบายใจ เพราะฉะนั้น ถึงวันนี้ก็จัดรายการทุกวัน เช้า 6 โมงถึง 7 โมง เดี๋ยวนี้ตี 5 เกิ่งถึง 6 โมงเกิ่งเนาะ บ่ายเสาร์จันทร์อังคารพุธก็ 96 เมื่อแลงก็ดีนาวเนาะ ลูกทุ่งเชียงใหม่ วันๆ ก็นั่งกับจัดรายการ พักช่วงสายๆ บ่ายๆ เมื่อค่ำก็จัดรายการ ก็ม่วนดีญาติโยม เป็นธุรกิจ มันเป็นเรื่องที่เฮาฮัก งานใดที่เฮามีความฮัก เฮาชอบ เฮาก็ค้นคว้าหาข้อมูลตรงนั้นตรงนี้ เอามาเป็นนิทัศนะอุทาหรณ์ ก็เป็นตัวอย่างที่ดี เพราะฉะนั้นเปิ้นฮ้องว่า ทำงานเป็นตำแหน่ง ตุ๊กข์กุ้มเต้าเต้าต๋าย ทำงานเป็นตำนาน สุขสำราญบานใจ๋นะ ทำงานเป็นตำนาน มันจะได้มันถึงได้ มันบ่ได้ก็บ่ต้องไปเครียด อย่างหื้อมันดี เป็นเจ้าอาวาสก็ดีละ ดูแลวัดหื้อชาวบ้านเนาะ ศรัทธาสามบ้าน พระบาท ประมูล บ่อหิน ก็ดูแลวัดหื้อเปิ้น จนกระทั่งมรณภาพพู้นน่ะ มรณภาพแล้วก็บ่ต้องกลัว เขาจะเผาบ่เผา เฮาก็บ่ต้องไปเครียด 7 วันเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเปิ้นก็มาเอาไปละ บ่ต้องไปกลัวหยังละ กลัวขี้เหงื่อเข้าตากับหลับลูกควายก็ปอนะญาติโยม เนี่ย เมื่อเฮาฮู้กาละเวลา เฮาก็สบายใจ๋ บ่ห่วงหาอาทรหยังก็ละ ป้อก็มีละ แม่ก็มีละ ญาติโยมเอ๋ย ทำหน้าที่ ทำวันนี้ให้ดีนะ ไม่ต้องรอฟ้าสดใสนะ ห่วงและกำลังใจอยู่ที่ตัวเฮานี่แหละ ดังนั้นเมื่อเฮาฮู้กาละเวลาเป็นสิ่งสำคัญ เกี่ยวกับชีวิตเฮาเนี่ยเป็นอันดับแรก เปิ้นบ่ต้องไปผ่อคนอื่นนะ เปิ้นฮ้องว่าไป เฮาบ่ต้องไปผ่อคนอื่นสูงกว่าเฮา เฮาบ่ต้องไปผ่อคนอื่นต่ำกว่าเฮา เฮาบ่ต้องไปผ่อคนอื่นเสมอเฮา เฮาผ่อคนอื่นว่าเป็นเพื่อนร่วมเกิด เพื่อนร่วมแก่ เพื่อนร่วมเจ็บ เพื่อนร่วมต๋ายด้วยกั๋น สบายใจ๋ เขาก็สูงจะสูงเมื่อใดอะ เขาก็ตกเหมือนกั๋นนะ เขาจะต่ำก็ต่ำเมื่อใดอะ มันก็เกินไปก็เต้าใด เฮาก็มองคนอื่นเป็นเพื่อนร่วมเกิด ร่วมแก่ ร่วมเจ็บ ร่วมต๋ายเนาะ ดีกว่า สบายใจ๋ดี อันเนี้ยญาติโยมสาธุชน บางอย่างด่วนก็ควรจะรีบด่วน บางอย่างจ๊าก็ควรจะเร่งรีบ มันสมคุณสมค่า อย่างที่ท่านกล่าวเอาไว้ เป็นวัจนะประพันธ์คำกลอนสอนใจ๋เอาไว้ว่า สิบจ๊าซาวจ๊า อย่าไปจ๊ายังหอย สิบฝอยซาวฝอย ฝอยสิ่งที่ดีมีประโยชน์ สิบโขดซาวโขด อย่าไปโขดในหน้าที่การงาน สิบผานซาวผาน อย่าไปผานป้อผานแม่ สิบถ่วงซาวถ่วง อย่าไปเป็นคนถ่วงความเจริญ สิบเกินซาวเกิน อย่าไปเกินต๋าจั่ง สิบฟั่งซาวฟั่ง ฟั่งทำคุณงามความดี สิบมีซาวมี มีศีลมีธรรม สิบนำซาวนำ อย่านำไปในทางที่เปลี่ยว สิบแอ่วซาวแอ่ว อย่าไปแอ่วเมื่อค่ำยามคืน สิบอื่นซาวอื่น อย่าไปอื่นหาค้อน สิบฟ้อนซาวฟ้อน หื้อฟ้อนมีเจิงมีลาย สิบอายซาวอาย หื้อละอายต่อบาป สิบกราบซาวกราบ หื้อกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ สิบผิดซาวผิด อย่าผิดศีลผิดธรรม เอาฉะนั้นญาติโยมสาธุชน ท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระเจ้าพระสงฆ์เฮานั้น ควรนึกเ สมอๆ ว่า การเผยแผ่ธรรมะจักสมหวัง ต้องหมั่นฟังหมั่นคิดลิขิตถาม หมั่นคบหาบัณฑิตและติดตาม เพียรพยายามทำดีทุกวี่ทุกวัน ต้องสะสมตำราสารพัด และฝึกหัดวาทศิลป์สุดเสกสรร ภาษาไทยภาษาธรรม ฝึกจำนรรจ์ รอ ลอ นั้นควรพูดให้ชัด เกิดศรัทธา กิริยาท่าวางให้เหมาะสม พูดไพเราะทุกบท หมดกังขา สถานที่บุคคลดลเวลา จงนำมาประยุกต์ใช้ ให้เหมาะงาน ขึ้นต้นให้ตื่นเต้นเด่นกระชับ สรุปจับหัวใจให้สุขศานต์ สุภาษิตคำคมอุดมการณ์ ยึดหลักทานศีลภาวนาทุกคราไป อีกไหวพริบปฏิภาณสุขหรรษา ดี เก่งกล้าทุกสังคมสมสมัย ปฏิบัติตนตามพระธรรมวินัย ควรสนใจประเพณีวัฒนธรรม ทันโลกทันเหตุการณ์ ทันทุกที่ยุค ขยะข้อมูลปฏิกูลข่าวสาร ทันสมัยให้เลิศล้ ำ วิสัยทัศน์กว้างไกลให้ทรงจำ กิจที่ทำคำที่พูดสุดฝังใจ ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย บัณฑิตชนท่านกล่าวไว้ว่า ทำได้ดีเด่นดังนะ ทำได้ดีเด่นดัง คำพูดของบัณฑิตผู้รู้ ท่านก้อนไกลเอาไว้เมินก็ฟังมาแล้ว เอามาสาธยาย เพื่อเฮาท่านทั้งหลายนำไปพิจารณา ปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของเฮาท่านทั้งหลาย เป็นลำดับไป น้ำธรรมคำสอนประจำเมื่อค่ำยามคืนของวันอาทิตย์ที่สุดท้ายของเดือนกรกฎา วันพรุ่งนี้ก็เป็นเดือนใหม่ ญาติโยมสาธุชนก็คงตั้งอกตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติขัดเกลาตนตัว ปราศจากความบ่ดีบ่งาม เดินทางเข้าหาสิ่งที่ดี ประพฤติตนเป็นคนดี มีคุณมีค่า สร้างสรรค์พัฒนาตัวตน เพื่อมีสูตรปรุงชีวิตให้เฮาท่านทั้งหลาย เกิดมาเป็นคนจะต้องปรุงชีวิต เพื่อมีคุณมีค่า เพิ่นบอกว่าบางคนมีอารมณ์เปรี้ยว บางคนมีอารมณ์เค็ม บางคนมีอารมณ์หวาน บางคนมีอารมณ์เผ็ด บางคนมีอารมณ์จืดชืด เพราะฉะนั้นเอาอารมณ์ทั้งหลายมารวมกัน ปรุงเป็นรสชาติของชีวิต อารมณ์ชีวิต อาภรณ์ชีวิต อารมณ์ชีวิต เอาเปรี้ยว เอาหวาน เอามัน เอาเค็ม เอาเผ็ด เอาจางหรือจืด มารวมกันก็เป็นแกงหม้อนึ่ง ซึ่งใช้บริโภคได้ ดูอย่างอาหารที่ญาติโยมนำมาถวายพระถวายเณร พระเณรบาง พระเณรท่านก็ตักเอามาใส่บาตรรวมกัน บ่าเปรี้ยว บ่าหวาน บ่าเค็ม บ่าเผ็ด บ่ามัน บ่าจืด ใส่มันลงไปในบาตรรวม เปิ้นฮ้องว่าฉันรวม รสชาติมันก็อร่อย บ่เจื้อโยมก็ลองดูกั๋นพอ เพราะฉะนั้น บางคนน่ะตักลอดจ้องแกงเผ็ดแกงจืดใส่ลงไปในบาตร หันถึงร้อง หันเป็นฮ้องเลย ตายแล้ว ลูกเณรทำบ่ได้อย่างนั้น บางทีบางครั้งก็มันบ่เข้าใจเนาะ เรื่องต่างๆเหล่าเนี้ย ก็จะทำให้เฮาท่านทั้งหลายเข้าใจในสิ่งต่างๆ ทำหน้าที่ของตนหื้อดี แต่ละวันแต่ละคืนก็จะไปหื้อมันผ่าน ไปบ่ดาย วันคืนล่วงไปล่วงไป เราทำอะไรอยู่ อันใดดีก็เป็นมงคลกับตั๋วกับตน อันใดบ่ดีก็พยายามปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของเฮา การดำเนินชีวิตนั้นต้องมีหลักยึด หลักประพฤติ ในการที่จะต่อสู้ปัญหาอุปสรรคทั้งหลาย เดือนสิงหาโม่งโก้งขึ้นมาวันพูกนี้ วันแม่ก็มาถึง เฮาท่านทั้งหลายก็จะได้นำเอาเรื่องของแม่มาอู้เอิ้นเจริญปอน มาเป็นปฏิภรณ์หื้อบรรดาญาติโยมตี้ตั้งอกตั้งใจ๋ฟังกั๋นเป๋นระยะระยะ เพราะฉะนั้นเรื่องของแม่นี่ยาว ใจ๊เวลาเมินอยู่ เพราะฉะนั้นถือว่าเฮาได้มีโอกาสสร้างสรรค์สิ่งตี้ดีตี้งาม อันเกิดกับตั๋วกับตน จะเป๋นมงคลกับตั๋วกับตน นึกถึงเสมอเสมอว่าสิ่งใดดี เฮาก็ทำกั๋นต่อเนื่อง อันใดบ่ดีก็พยายามลดละเลิกไปต๋ามลำดับ ค่ำคืนของวันนี้ รายการเสียงธรรม ก่อนหลับต๋าก็มาถึงช่วงสุดท้าย ญาติโยมสาธุชน อยู่จุดไหนม่องใดฟังแล้วเป๋นจาใด คลื่น 104 บ่ฮู้ว่าสถานีเปิ้นดีหรือยัง เพราะฟ้าผ่า แต่ว่าฟ้าผ่าใกล้ๆ สถานีคลื่น 104 แต่เฟซบุ๊กนี่ได้อยู่ แม่ยายพรเนาะ ยายพรร้องวัวแดง ถ้าสะคลื่น 104 ดีก็ลองโทรมาลอ 0615476539 นะ 0615476539 ถ้าหากบ่ได้โทร ยายพรบ่ได้โทรมาก็แสดงว่าสถานียังใช้ไม่ได้เนาะ ก็คงจะหลายวันอยู่เปิ้นว่านะ เพราะฉะนั้น บ่ได้โทรมาก็บ่เป๋นหยัง ญาติโยมอยู่ตางบ้าน การร่วมกันในหมู่สังคมนี่ญาติโยม ผู้มีต๋ำแหน่งก็จะเป๋นพรรค เป๋นพวก เป๋นกลุ่ม เป๋นก้อน พวกมากลากไป บัณฑิตชนท่านกล่าวเอาไว้ว่า ข้อคิดสุภาษิตไทยเลือกตี้ฮักมักตี้จัง ท่านกล่าวว่า ผลประโยชน์ลงตั๋ว จากศัตรูก็กลายเป๋นมิตร ผลประโยชน์บ่ลงตั๋ว มิตรก็กลายเป๋นศัตรู เมื่อเป๋นพวกพ้อง ความเป๋นปี้เป๋นน้องก็ตวยมา บ่เป๋นพวก บ่เป๋นพ้อง ความเป๋นปี้เป๋นน้องก็ห่างหาย บ่ใจ้พรรค บ่ใจ้พวก หูก็จะหนวก ต๋าก็จะบอด ปากก็จะเป็นใบ้ แต่เมื่อเป็นพรรคเป็นพวก หูก็บ่หนวก ตาก็บ่บอด ปากก็จะบ่ใบ้ แบกอัตตาและอคติ ทำหน้าที่ก็จะมองบ่หันความดีของคนอื่น ตดของตั๋วเก่าหอม ตดคนอื่นเหม็นหมดนะ เลือกตี้ฮักมักตี้จัง มีแต่สร้างความแตกแยก แบ่งพวกทำให้เกิดความรัก แบ่งพรรคทำให้เกิดความสามัคคีนะ จึงควรใช้ชีวิตอยู่สร้างสรรค์ เรียนรู้แบ่งปันสิ่งที่ดี คนหันแก่ตั๋วก็จะบ่เหลือตั๋วหื้อหันด้วยซ้ำไป ลมหายใจที่เหลืออยู่ สะสมคุณงามความดี เพราะเฮาบ่ฮู้ว่าลมหายใจของเฮานั้นจักเสี้ยงสุดลงเมื่อใด จึงนำมาอู้เอิ้นเจริญปอนหื้อบรรดาญาติโยมได้ทราบ อันการงานคือคุณค่าของมนุษย์ ของมีเกียรติสูงสุดอย่าสงสัย ถ้าสนุกด้วยการงานเบิกบานใจ บ่เท่าไหร่ได้รู้ธรรมช่ำซึ้งจริง เพราะการงานเป็นตัวการประพฤติธรรม กุศลกรรมกรรมปนมามีค่ายิ่ง ถ้าจะเปรียบก็เปรียบคนฉลาดยิ่ง นัดยิงนัดเดียวนก ยิงนัดเดียว วิ่งเก็บนกหลายพกมา คือการงานนั้นต้องทำด้วยสติ มีสมาธิขันติก็อุตสาห์ มีสัจจะธรรมะ มีปัญญา มีศรัทธาและกล้าหาญ รักงานจริง ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการเสียงธรรมก่อนหลับตา ประจำเมื่อค่ำยามคืนของวันนี้ ทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม อาตมาภาพพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโท ผู้เอิ้นเจริญปอนมา ก็คงสมควรแก่เวลา ญาติโยมได้ยินได้ฟังแล้ว อยู่จุดไหนหม่องใด โทรศัพท์กันมาได้เน้อ 0615476539 ว่าถ้าหากว่าวิทยุบ่ดีก็คงจะบ่ได้โทรศัพท์ทักทายกันเนาะ พี่น้องอยู่ทางบ้านนี่คงบ่ได้ฟังทางวิทยุ คงจะเป็นทางเฟซ เมื่อเข้าใจในสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้ว ค่ำคืนวันนี้จะขอนำรายการจากท่าน ไปก่อน กุศลบุญญาราศี ส่วนดี ส่วนงาม ส่วนชอบ ส่วนประกอบด้วยมโนสุจริต อันบ่ผิดบ่เพี้ยน อันใดอันหนึ่ง เมื่อท่านทั้งหลายได้ทำแล้ว บ่เดือดร้อนตัวเก่า บ่เดือดร้อนหมู่คณะ บ่เดือดร้อนคนข้างเคียงก็ทำไปเถอะ จะเป็นมงคลแก่ตัวแก่ตน เฮาเป็นลำดับไป ก่อนท่านนอนหลับไปในคืนนี้ ขอจงตั้งดวงฤดีไว้ให้มั่น นึกถึงกุศลผลความดีที่ผูกพัน จิตตั้งมั่นแน่วแน่แล้วแผ่ไป แผ่เมตตาทั่วไปให้คนอื่น ทั้งรักชื่นเกลียดชังแต่ครั้งไหน ขอให้เขาได้ดีมีสุขใจ อย่าหวั่นไหวแม้อมิตรที่คิดชัง แล้วใจเราจักสบาย คลายเร่าร้อน เพราะจิตผ่อนความเครียดแต่หนหลัง อนีฆาสุขีอัตตานัง พ้นทุกขัง ก็เพราะจิตคิดดีเอ่ย รัตนัตตยานุภาเว นะ รัตนัตตยเตจสา พุทโธบังซ้าย ธัมโมบังขวา สังโฆบังกายา อะระหังบังเกสา อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ อายุวัณโณ สุขัง พลัง ขอ เจริญพร พุทธคุณเก้า มาบอกมาเล่าฟังเป็นความรู้ ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม ระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ รายการต่อไปเป็นรายการส่องธรรม เ ไหว้พระทำบุญกุศลเพิ่มพูนหนุนนำจิตใจพุทธ